Karena ini hari untuk sedih. Nah, jadi kalau dia ulang tahun Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, gembira terus, ajar. Apalagi habis rosario, makan. Nah, itu untuk rosario. Nanti untuk katekese kita akan mulai tahun depan. Kita akan membuat rosario misioner. Itu setiap minggu pertama dalam bulan, pertemuan wilayah rohani itu diisi dengan rosario. Tapi memang ada sedikit refleksi-refleksi permenungan. Itu kalau orang tanya, "Tapi torang nda pake tu buku?" Dan tanpa Anda sadari, ziarah dari rumah ke rumah itu menjadi kesaksian bagi orang-orang di sekitar. Nyanyian yang kita kidungkan, doakan bersama di rumah, itu bergema di tetangga-tetangga kita. Dan kita berdoa sekali. Ingat, doa rosario itu pende sekali. Dan itu doa yang paling baik. Karna itu cuma pujian kepada Maria dan cuma satu permohonan. Santa Maria Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa. Skarang dan mati. Maka waktu mati, pake rosario. Karna itu didoakan. Jadi biar dia memang kabal, biadab, caparuni ini, apa boleh buat, rosario. Walaupun dia nintau manat urutan. Kalau ada keluarga yang menolak rosario saja, mudah-mudahan dia saki nanti dia nak pake rosario. Kalau kita dengar dia ja tolak rosario, kong dia saki, kong talia rosario, taramas de pe leher di rosario. Mana mo doa rosario, tolak. Kalau so bukan Katolik itu, orang lebih berdoa kok. Ta cuma dengar bagitu. Yang tolong gunakan rosario untuk. Terakhir, besok hari ulang tahun Pastor Silvianus, Silvanus. Kora, terakhir Pastor Alok de pe ulang tahun besok. Maka ada misa pagi, siapa yang tidak berhalangan, pagi seperti biasa. Kemudian siang, kalau ada tamu yang datang, yang kerja, silakan bekerja. Yang malam juga, siapa yang mau berjabat tangan, boleh datang untuk berjabat tangan. Itu jabat tangan. Kalau ada hadiah-hadiah, boleh titip melalui pastor paroki. Jadi besok hari ulang tahun. Dan saya mohon bantuan atau kita ramah tamah mungkin sudah diatur wilayah rohani. Tidak ada acara formal, tapi mungkin boleh bergembira, jangan-jangan nih. Sekarang so jantung tuh. Jangan dia lihat orang kopi. Besok hari ulang tahun Pastor Alok Kora. Kita juga bagus bergembira. Kalau ada rosario malam, silakan.